Aleluya. Bendito sea nuestro Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Paz de Cristo, mis amados hermanos. Sean todos bienvenidos a través de esta plataforma. Gloria al Señor. Stoo Ntiuxi ka va ntisa ntitu kue, ntisi kue na ka'an sa'an ñuu savi. Yo'o ku ntakani iin tu'un lu, tono ña tsini so'o ko tiempo, tono ña semana lu ni kitsoyo. Tono ntisa ntitu kue yo, kue na ka'an sa'an ñuu savi. Cha tsini so'o ko ña ka'an na tsa'a iin ña semana ii, kachi ko ña ka'an ko sa'an mee ko. Cha sa'an chila na kachi toko ra vi ña Semana Santa ka'an tuku na. Cha ni ya'a ko viernes yo ña kachi tuku na kuu Viernes Santo ka'an tuku na. Cha yee tuku na tsini ña Sábado de Gloria ka'an tuku na. Ña kuu ña Domingo Resurrección ka'an na tsi vichi. Cha titsi tu'un ña kuu yo kuu ña kuni ntakani xo lu vichi. Kacho tono Pascua vi kacho. Cha te kua'a ta'an ko tsi kue kue na ta'an cha ntsi no chi kuni Pascua yo kachia. Tii na iin semana kuu tono kachi na ña semana ii vi kachi na. Cha ña ntaa ni vi tono tatu ma ntantuku ko tsa'i nixi vi. Cha kutuni no nixi vi. Cha ta tsavi Stoo Ntiuxi tono ña vichi kua kuni yu tono ka'an yu xo tu'un yo. Sa ntakani tu'un yo ta sa ta te tono vichi ra kue va'a vi va'a vi tono ña koo tu'un yo. Tsa yachi ntii ka kii tono ta yee iin tiempo lu ra kuu ntantuku ko tu'un yo takua na kutu va ko nixi ka'an tu'un yo, nixi kuni Stoo Ntiuxi ko. Ña kua va chi tatu na kachi toko tsa ntsini so'o ña cha ncha ra kuentu tatu kuni so'o tu'un kachi toko ra ña bueno, nixi xo ntakani ni ta iin ta iin takua na kacho yo ra ni kuu kacho a. Na yo kue va'a sa'a na, na yo kue va'a sa'a na takua kachi to ña ri. Tono ño ra ta iin ta iin yo ña kuu ña vatsi tu'un lu yo nuu. Cha kii vichi ra kusi ini yu tono ña kua ncho kue ta'an kua'an na kua'an na ra kii ña Domingo Resurrección vi no kue na tono sa ka'an na. Cha ña va'a vi tono yee kue na ra tii na kue grupo nuu iin kue na ra sa'a kue na iin ña ntana kue na nixi ni kuu kii tiempo tono ña kua tanu kue na, tanu kue tono kue raza na kacho tono. Yee kue na ra ntana kue na iin ña iin kamisanto, ntana kue na tsasi kue na iin yuu, tsasi kue na kua'an na nchee kue na inka ña koo ka ña iki kuñu tata Jesús tono iin ña kualu ni vi ka sa'a na. Cha sani va'a va'a na i. Cha ta ña ka'nu ka kuu titsi tu'un yo kuu ña ntakatu'un ko tono nchii ntavia cha nuu va ntsikoi cha nuu va yii. Tono ña ka kuu ña tsini kuu ntakatu'un ko cha ña kuu tsini kivi ña kivi chi ra kuni yu tono ka'an yu nuu ntisa ntitu kue ntisi kue tono na kuu kavi, tono na kuu kavi, tono na kavi na yo. Cha ña inka iin ña nuu tu'un Stoo Ntiuxi tono ña ntakatu'un ko nchi kua ntavi ña kuu Pascua yo cha nchi kuni a kachia. Tono ña ka kuu ña kuni yu tono ntakani xo tu'un lu yo. Cha ta tsavi Stoo Ntiuxi tono kue ntisi kue na ku kui ña na ku kui kivi chi ku cha suani tu'un yo cha va'a vi. Cha tatu yee tuku na ña kunchee tuku ño tono ta ña ta ntii ña kuu ña tono sa yo ra kuntoo ño yo ra ku kunchee tuku ña tono ko tu ntoo vi tono ño ra ña tavi ini yu tono ntakani tu'un yo chi ta tsavi Stoo Ntiuxi ña tsa'a ya, tsa'a ya kii, tsa'a ya tachi ntaa xita ko ra ini, yee va'a ko ini, tsa'a ya kii koo nuu ñayivi yo chi ña va'a vi na kanta tu'un ya, na kuna tu'un ya, ña ka kuu ña vii ntatu nuu Stoo Ntiuxi. Cha ña kua ntakua ta tsavi Stoo Ntiuxi ña kuu iin kueni tono ña kuu kivi chi ra na ntakani xo lulu tsa'a tu'un ña kuu Pascua yo. Ña kuu Pascua yo ra na kutuni no nchi kuni a kachia. Tono tu'un Pascua yo ra vatsia yata ño ra tsayi kua 1500 kuia mancha ta sata ta ncha ka kitsi tata Jesús ra tsa sa yee ña kuu viko Pascua yo. Su cha na kutuni no tono viko ña kuu Pascua yo ra mee Stoo Ntiuxi ntsa'i nuu kue na ñuu Israel ña sa'a na viko yo. Choro te yee iin tsa'a sa na ntsa'a Stoo Ntiuxi ña kasa'a kue na Pascua yo. Kue na Israel, kue na judío ra na ka ra sa'a kue na tono kanchai nuu tu'un mee Stoo Ntiuxi. Sa'a kue na ña kutuni ini kue na nchi kua sa'a na, cha na koo tiempo mee ko cha kua'a kue grupo kue nivi yo ra sani sa'a na, na kacho te kue sa'a ka na tono mi kanchai nuu tu'un yo. Cha ña tsa ña kumani kutuni no tsina a tsa ña yee kue iin cha kuu kue cha ntasno cha kuntsano nuu kue grupo ka ra nixi kuu ña kachi cha savi a yee no ni kue ka'an ka tuku kue cha nixi kuu iin tradición, iin costumbre ña vatsi ko ño. Ni shi vatsi kue na yata ka cho. Cha saan ni kitsa tuku na sana te kuenta ka to ko anda sana ña kuenta sana. To ña ku to ndo ye cha te to no ña. Kivi chi ra na ña kavi ko tu'un yo tatu nda tuku kue ni nuu. Ña vichi ra na kachi tatu nchi Biblia ni kuni vi kumi kue ni. Ye na kumi ña Biblia ña Reina Valera, ye ña kumi ña nchi kavi ña Biblia ña católica ña. Inka tuku ña versión ña Testigo de Jehová ni shi te to tu'un yo ra nda ne kue ni ña nuu yo. Ña ora kun kavi ña ku ña Éxodo capítulo 12. Vamos a estar leyendo, mis amados hermanos. Voy a hablar un poquito sobre la origen de la Pascua. En este momento vamos a estar leyendo en Éxodo capítulo 12, donde se dio esta ordenanza. Es un orden, un mandamiento parte de nuestro Dios para el pueblo de Israel. Y, ¿verdad? Gloria al Señor. Y algunos de ustedes, ¿verdad?, no pueden entender mucho esto, pero por mi parte, yo doy gracias al Señor, ¿verdad? A nuestro Dios, porque por esa raza podemos, ¿verdad?, tener la Sagrada Escritura, por esa raza podemos obtener la salvación que el Señor ha dado a su pueblo original, que son los judíos, Israel. Pero después, mis amados hermanos, ya después esto sería otro tema. Pero por medio de ello podemos alcanzar la salvación que Dios ha brindado para cada uno de nosotros. Pero en esta hora yo voy a dar lectura en Éxodo capítulo 12. Vamos a iniciar ahí en el versículo 1 y vamos entendiendo por parte para entender cómo Dios, ¿verdad?, dio todo esto. Entonces voy a pedir, ¿verdad?, que preste atención y si tiene algo que hacer, deje de hacerlo y vamos a estar un rato aquí recibiendo esto, gloria al Señor. Vamos a dar lectura rápidamente en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Dice el versículo 1: "Y el Señor habló a Moisés y a Aarón en la tierra de Egipto, diciendo". Voy a hablar un poquito esto, un versículo. "El Señor habló a Moisés y a Aarón en la tierra de Egipto, diciendo". Aquí menciona Moisés y Aarón. Moisés y Aarón, ellos eran hermanos, o sea, hermanos carnales, mismo padre. Pero ellos estaban en el país de Egipto. Algunos de los que conocen la palabra de Dios, la Biblia, mis amados hermanos, saben ustedes que el pueblo de Israel entra en el país de Egipto porque no había alimento donde ellos estaban. Entraron ahí, estuvieron un cierto tiempo, crecieron mucho ahí. Es parecido como nosotros los que estamos en este gran país. Viene entrando de a poquito, de poquita gente, ahora ya somos muchos. Así fue cuando entraron los de israelitas en Egipto, ya pasó tiempo, crecieron muchos, muchos, gloria al Señor. Pero cuando se dio esta palabra al profeta Moisés y a su hermano Moisés, cuando estaba en la tierra de Egipto. Pero vamos a leer, yo kua ntakani tu'un yo ña ta kintsa'a sto nchuxi tu'un nu cha profeta Moisés tsi ñani ra cha Aarón, ta kintsintoyo na nu ñuu ña ku Egipto ka. Cha ni kachi tu'un yo, ni kachi ya soa. Dice el versículo 2: "Este mes será para vosotros el principio de los meses, será el primer mes del año para vosotros". Ño'o kunkuku in yoo xina ñu'un nu tsa'a kuia. Ño'o kunkuku in yoo ña xina ñu'un ña ta kukitsa kuia nu koyu, ni kachi cha Moisés yo. Entonces dice el versículo 3: "Habla a toda la congregación de Israel, diciendo: el día 10 de este mes, cada uno tomará para sí un cordero, según su casa paterna, un cordero para cada casa". Gloria a Dios. Aleluya. Ni kachi tu ya sa ni ka tu ya so nu cha Moisés ka. Kua'an ra ka'un nuu kue ntasa tuku kue nivi kue na Israel yo, sara kachi nuu na soa: yoo xina ñu'un yo ra kii utsi tsika yoo yo, chaja ra kunkuun koyu ra kuntiin koyu in ntikachi lu, ni sa taan koyu ntoyo in vee, cha kuntiin koyu in ntikachi. Ni kachi ño ku tu'un ntsa'a ston yo nu cha Moisés yo. Entonces dice el 4: "Mas si la casa es muy pequeña para un cordero, entonces él y el vecino más cercano a su casa tomará un según el número de persona, conforme a lo que cada persona coma, dividiréis el cordero". Cha yoo tatu lu xe tuku familia na, na kasa kuenta nu ye uni na kumi na. Chara na kuu na kana tsi kue na ntoyo yachi tsi na. Cha ra na tiin na ntikachi luu yo ra na tavi sava na ti, to va'a na kuu ña sava sava katsa na, kachi tu'un yo. Te na kunaa ko ña kii 10. Chavi ye ra na kutuni noo xoo tu'un yo. Kii yoo xina ñu'u tsa'a kuia, kachi tu'un yo. Cha tu'un yo ña kuu yoo xina yo kuu yoo abril, kachi mee ko. Tono sachila sa'an ko abril. Cha kue na, tono kue na ka'an hebreo yo ra kachi na Abib. Savi tono kue na judío nuu na Israel ka ra tsan kuu yoo. Cha ño kuu yoo xina ñu'u tsa'a in kuia nuu kue na. Cha te ta 10 tsika yoo yo ra kunku na tiin na in ntikachi luu yo. Cha yo ra ña tatu ka'nu familia na ra in ntikachi ka, in kiti ka kunkuu cuenta mee na. 10 tsika yoo. Cha tatu na kun kuncha ko historia na yo, cha kue na yo ra utsa kii sa'a na viko ña kuu Pascua yo. Cha ña kuu ña nakavi tuku ko ña kuu tatu luu xee familia tuku yo ra tsini ñu'u na kana na tsi inka na yee ntoo yachi tsi na. Saa ra to kue na kantanja sava na kue ntikachi luu yo kuu katsa kue na, kachi tu'un yo. Aleluya. Dice el versículo 5: "El cordero será un macho sin defecto, de un año. Lo apartaréis de entre las ovejas o de entre las cabras". Gloria a Dios. Kachi tu'un yo saa, ntakani tuku tu'un yo, ña kuu kuaa 5 yo ra kachi ña: kiti ntikachi luu yo ra na kukuu ti in ntikachi va'a. In ntikachi, kiti vii, kiti koo ku'u. Kiti in kuia na kukuu ti, kiti va'a na kukuu ti. Cha kunku'un na ra, kusa siin na ti, kunchika siin na ti. Ma kunkaa ka ti tsi kue ta'an ti ka. Kuntava siin na ti, kunkaa siin ti na. Cho ña ka'an sachila ra va a estar apartado. Ajá, especialmente para ese sacrificio, para la Pascua. Tono kiti yo ra, kuntava siin na ti, mii kiti va'a kuu ti ra kunkaa siin ti. Ma koo ka ti tsi ta'an ti ka. Cha ra tani saa kii yo ra saa sana kunka'ni na ti, kachi tu'un yo. Cha kachi versículo 6 yo. Estamos Éxodo capítulo 12, versículo 6. Dice: "Y lo guardaréis hasta el día 14 del mismo mes. Entonces toda la asamblea de la congregación de Israel lo matará al anochecer". Kunkunkava ti yo. Yo ra na tsina kutuni noo luu to ña kava yo. Kuntiin na ti kii 10. Cha ra kunkunkaa siin ti 11, 12, 13, 14. Mancha tsini kii 14, ña yoo xina ñu'u ka, ña kacha kuu yoo abril. Mancha kii tsini kii 14 ka saa sana kunka'ni na ti. Entonces aquí podemos entender que este corderito fue apartado el 10 del primer mes y lo mataron hasta el atardecer del 14, el día 14 del mes. Gloria a Dios, pero vamos a entender un poquito. Antes de esto, quiero adelantar, mis amados hermanos, que este corderito representa nuestro Señor Jesucristo, porque el pueblo de Israel lo conoció como el Cordero de Dios. Entonces, este corderito que estamos leyendo aquí representa a nuestro Señor Jesucristo. Y lo tomaron el día 10 y lo mataron hasta el día 14. Y vamos a entender un poquito qué es lo que hicieron con nuestro Señor Jesucristo. Cuando lo arrestaron, lo tuvieron ahí analizando, ¿verdad? Si realmente él tenía delito para ser muerte de cruz, o sea, para que sea crucificado. Pero en realidad, mis amados hermanos, todos los que estaban bajo la autoridad en aquel tiempo no encontraron nada de delito a nuestro Señor Jesucristo. ¿Por qué? Porque Él es Dios. Eso tiene mucho que ver con lo que está pasando aquí con el corderito. Lo apartaron el día 10, pero en esos días 10 lo estaba observando si realmente ese cordero estaba bueno para el sacrificio en la Pascua. Tuvo mucho que ver eso durante el tiempo que estuvo apartado. La persona lo tenía que observar, si estaba bien, si no estaba enfermo, todo eso. Entonces, exactamente es lo mismo que hicieron con nuestro Señor Jesucristo antes, mis amados hermanos. Estoy explicando un poquito de detalle de esto para que vayan dando cuenta y por qué tuvieron que apartarlo el día 10 y por qué hasta el día 14 y esto, el otro, ¿no? Pero son detallitos que podemos entender. Ta kuu ntakani xoo tu'un lu yo'o ña kachi tu'un yo'o ña tiin na ti kii 10. Cha nchika ti, tono kii 10 yoo ra nchika ti kumi kii ncha tsini kii 14 sana ntsa'ni na ti. Cha nantuku'un tuku inio, tono kachi tu'un yo'o, tono kachi yo'o ntikachi lu yo'o ra, kuu ti yu'u nuu mee tata Jesús. Cha ta kii ntiin na tata Jesús, ña kunchi nana ya nuu cruz, cha sa ni ña ntsika ya ika ra, ni nantuku ya nanche a yee kuachi ya, takua kuu ya nuu cruz. Cha ni kachi Pilato va ña koo kuachi ya ni ta ni saa. Ña kua tono ño'o kuu in xoo lu ña kutuni nuu ko nuu va'a kua nchi kasi ntikachi lu ko nuu va'a kua nchi nchee na ti. Chara na ka'vi tu ña kuu ña 7 yo'o. Kachi 7 yo'o sa'an sachila ra kacha: Y tomarás parte de la sangre y la pondrá en los dos postes y en el dintel de la casa donde coman. Vichi ra kunka'ni na ti. Chara kunki'in na sava nii lu ti ka. Chara kunchi'i na vitu ye'e na, tsi xini vitu ye'e na kunchi'i na nii ti. Chara sana kunkatsi na nuu kunkatsi na ti. Nchii kuu nuu kunkatsi na ti, ika kunchi'i na nii lu ti, nii ntikachi yo'o. Cha vichi ra kachi ña kuu 8 yo'o. El versículo 8 dice: Y comerá la carne esa misma noche, asada al fuego, y la comerán con pan sin levadura y con hierba amarga. Kii saa cha sara kunkatsi na kuñu lu ti tsikuaa ka. Te kunkatsi na kuñu tavi. Kuntavi tso ntikachi lu yo'o ra kunkatsi na ti. Cha kunkatsi na ti tsi paa ña koo yuchi ña staa tachi yutsa ka. Ña kua kacho kuu levadura. Tono tsini mee ko ña nuu vatsa yee nuu sava'a na ña paa, sava'a na ña suvi, sava'a na tono ña sava'a na ño'o, cha chikaa na levadura ka tova ntaa tachi kue ña. Cha ña paa lu ña ntsatsi na yo'o ra koo ni kee ña. Ña ka kuu ña ka'an tu'un yo'o. Cha tsi katsi na yuku uva kachi tu'un yo'o. Cha te yo'o chinu ra na kutuni nuu ña kuñu ntikachi lu yo'o kuu iki kuñu tata Jesús. Cha sa ni tsinio kutuni ini tu ko ña ña kuu ña paa lu yo'o ra suni nuu iki kuñu tata Jesús kuu paa ña koo levadura inka nuu yo'o. Cha kunkatsi na ña yuku uva kachi tu'un yo'o. Cha ña chinu ra na kutuni nuu nchi tsa'a kua kunkatsi na te kuu skuta nuu tu kuni tu'un yo'o. Ña kunkatsi na yuku uva yo'o kua kuntuku'un ini na nisa kua nto'o na na ni ntsintoyo na ña kuu ñuu Egipto, ña ka kuu ña kuni kachi yuku uva yo'o. Cha ña kuu ña kua ña versículo 9 dice: Y comeréis, no comeréis nada de él crudo ni hervido en agua, sino asado al fuego, tanto su cabeza como su pata y su entraña. Kuu katsi na ti ña katsi i'i na ti a katsi na ti ña cho'o ti, ña kuu katsi na ti kua tavi ti. Ño'o ra in orden ña ntsa'a, in ña in chuun ntaka'ncha mee Xito'o Nchuxi ko ña saa kunkoi ra tsiniñu'u sa'a na tono ni kachi mee Xito'o Nchuxi ko. Kuu sa'a na tono kuni mee na, cha tono ntoo yee nuu ñayivi yo'o ta in ta in kue grupo ra sa'a mee na ma ncha nixi so ni ka'an na ña vi a yee nuu ra. So saa kutu kii ra ntachi yoso ka tuku na xoo tu va'a va'a na kuna i na. Cha te tono kue na pueblo judío ra na ra sa'a na tono mi kancha yo'o sa sa'a na kue tu'un yo'o, ña kuu ña Pascua yo'o. Cha kachi ña kuu kua 10 yo'o ra kacha: Y no dejaréis nada de él para la mañana, sino que lo que quede de él para la mañana lo quemaréis en el fuego. Tatu nti'i ti katsi na, cha na katsi nti'i na ti. Chara tu kunkuyoso ti ra inka kii ra kunka'mi nti'i na ti. Kunka'mi nti'i na, kunchikaa nti'i na ña yoso ka nuu ñu'u, ma kuu stakoo na ña koo inka kii. Ño'o kuu in tu'un ni kachi Xito'o Nchuxi. Versículo 11 dice: Y de esta manera lo comeréis, ceñido vuestros lomos y la sandalia de vuestros pies y el cayado de vuestra mano, lo comeréis apresuradamente. Es la Pascua del Señor. Su'a katsi ko, su'a kunkatsi koyu ti. Cha ceñido vuestro lomo kachi tu'un yo'o. Cha ño'o ra kachi mee ko: Ntasachi koyu. Ña kasa'a ko ra, ntasachi koyu na kacho, ntasa listo ko na kacho sachila kutu kii. Cha kacho ntasachi koyu. Kunkatsi koyu ti ra ta ntsi'i nuu ntsitsa koyu, ka ra kuntasachi koyu. Kuntachikaa koyu ntsitsa koyu. Kuntantuku koyu ña basto koyu. Basto kacho yee, tsini mee ko tono kue cha ntsa'nu lu ra. Ña chanta kutu kue ra yutu na kacho ña kuu in basto. Ña kuu ña cha nta tono yee ña kuu ña kacha basto tu kua tono basto ka'an na kukumi, tono tsini mee ko ña taku na kunche'e ko kuacho tono nixi kaa ñuu na kacho. Kue cha ntsa'nu kue ñuu cha'ncha chuun ra basto kuu in ña ka'an ña kuu kue ra in cha kumi chuun. Cha sani kue ta tiempo yo ra, kue na in bastón ka ra ña ku in ña na, ña tono in nivi na, na kumi chun ku na, na cho. Cha ña tsa ña ku ña, tsa ña kua ta ntsinu ntsitsa na, cha ña na ntaka to, cha nu va ntasachi na. Nu va ntachika na, ntsitsa na nu va, sa ri kisa kua kunkua'a Faraón ka ichi kee na ñuu Egipto ka. Tsa ña kua ni kachi Sto'o Nchuxi ña tsini mee ya ña kisa kua kun ta no yo, vari ntachun Sto'o Nchuxi in kue'e ña kunkuu ndisa ntitu kue se'e xina ñuu mee rey ka tsi ndisa ntitu kue ña nivi, kue na Egipto ka. Ña ka ku in kue'e santi ka ntachun Sto'o Nchuxi, nsa ka sa sa na. Ndavi ini rey yo, nsa'a ichi, ni kee kue na Israel ka. Tsa ña kua nsa Sto'o Nchuxi ña kun, Señor, kua ka 11 yo kachi ya: Y de esta manera lo comeréis, ceñido vuestros lomos y la sandalia de vuestros pies y el cayado de vuestra mano, lo comeréis apresuradamente, es la Pascua del Señor. Na kutuni ni toso luyo. Nsa'ni na ndikachi lua tsini kii 14. Ndavi na ti ra ntsatsi na ti. Tatu ni kuyoso ti ra kunka'mu na ti nu ñu'u. Cha ra kunku numi na, ni ra kun ntasachi na. Ni kachi Sto'o Nchuxi. Cha ra kisa ku ña ni ndavi ini ña ku rey Faraón, nsa'a ichi ni kee kue na Israel ka ñuu Egipto ka ta kintoo na. Ika kua ni ne'e na, ni kaku ninu na, na kacho sa, ko ni kaku na, vari ntsika na nda a to ka ntsi sa chun ñi, tono ku ña. Cha ika ra nu ni kacha kua ve, cha ra ni kee na. Ika kua historia kua kani kua to yo. Ntsaa na Mar Rojo, ntsuna Sto'o Nchuxi Mar Rojo, ni ya'a na, ni kee na desierto ka, kua xe kutu ña te tono su, tsa ña kua kami chumi. Cha ña ni kaku na, cha na capítulo 12, 12 ra kachi ya: Porque esa noche pasó. Ña kachi ña parte ña ku ña versículo 11 ra kachi ya: Y es la Pascua del Señor. Ño'o ku Pascua. Cha nu va vari kisa kua vatsi tundo'o nu ñuu Egipto ka. Cha na nduku ino ña nchi'i na nii ndikachi yo xini vitu ye'e na, tsi vi xini vitu ye'e, tsi xini vitu ye'e ka, ndi ndu poste xini vitu ye'e ka. Cha ra vatsi tundo'o yo. Cha nu ntsini ángel de la muerte yo, a nu ntsini mee Sto'o Nchuxi ña ka nii ndikachi lua, cha ra ni ya'a ntu tundo'o yo sata kue na, ña ni kaku ninu kue na. Cha ndi'i kue ve'e nu ko nii ka ka, ika ra ni kanakava tundo'o yo sata kue na, ña ntsi'i kue in in se'e xina na. Ño'o ku tundo'o ña ni kitsi kisa, cha ni ka te. Ña na kutuni ino yo kua, kue na Israel yo ra ni kantsitsa na, sa'a na tono ni ka tu'un ña ntsa'a Sto'o Nchuxi nu cha Moisés yo, ntsa ra ntakani ra. Cha ni kantsitsa na. Cha vi yira yo na tsi ku tin to ra na kacho sa. Cha tatu nchi in kue na Israel ka ni ma kantsitsa tu'un yo ra, ma sa'a na. Cha ña ra ña kutuni ino kua, kun kivi tundo'o yo ve'e na ra kun kuu se'e xina na. Cha te ni kantsitsa nti na ra, ña kui ko tundo'o ni nduta na yo. Na nduta tundo'o ka ku kue na kue ni tsinu ini, to ni kue na Egipto ka, kue rey ka, kue ra ma tsinu ini ra. Kue na ra nduta na tundo'o yo ra ntsi'i kue se'e xina na. Ña ka ku tundo'o ña ntsio ñuu Egipto yo, sua sachun Sto'o Nchuxi, sua ku ña. Ntsa'a Sto'o Nchuxi tu'un nu kue cha yo, cha sua ntakani kue ra nu kue nivi yo, ni kantsitsa na. Cha ña ni kantsitsa na, ñakua sa'a ña ni kaku ninu na, sa ntava Sto'o Nchuxi kue nivi na Israel ta ntsintoo yo na ika. Ka nu via kutuni ino, ka'a sa'a nivi yo, vari sa'a nivi yo kua ni kitsa tu'un yo ndako. Ño'o ku ña tono mee ra kutuni ni to na kacho, cha ndani ña kue ndito kutuni ña te Sto'o Nchuxi na chinchee yo, kutuni ino, ku ino kue ña na yo ri na yo ka kue ñuu Sto'o Nchuxi, tono yo ku ñuu nu ntsika nu ya, nu ni kitsi ya. Cha kachi ña versículo 13 yo: Y la sangre os será por señal en la casa donde estéis, y cuando yo vea la sangre, pasaré sobre vosotros. Ño'o kua kuni tu'un es la Pascua del Señor. Ña kui tatu na kutuni ino ra sa Pascua yo tono nduta'a sa. Cha vasu vatsi tundo'o, cha ta ña na kutuni ino kua nii mee tata Jesús ku nii ndasi yo. Cha vasu vatsi tundo'o ra kuni ya'a ntu ña. Ma nka ña yo'o, vari ndasi ko tsi nii tata Jesús. Tono sa kutuni ino tu'un yo. Tono ke ku kue na yo, tsi ndasi na nii ndikachi lua. Cha ña tsa ña kua kachi 13 yo: Y la sangre os será por señal en la casa donde estéis, y cuando yo vea la sangre pasaré por sobre vosotros, y ninguna plaga vendrá sobre vosotros para destruiros cuando yo hiera la tierra de Egipto. Ña nii yo kunku ku in kua kava yu yee ko yu. Tokua ta kuni ya'a. Cha ma kunka ku yu, ma nduta'a ku yu tundo'o yo, ni kachi Sto'o Nchuxi. Cha ta tsavi Sto'o Nchuxi ña tono sani ku ño'o. Ñoku ña tun kancha yo ra kachi ña kuña 14 yo. Y este día os será memorable, y lo celebraréis como fiesta al Señor, lo celebraréis por todas vuestras generaciones como ordenanza perpetua. Yo kantu yo ñongu ku inki ña kungu na koyu kuntu ku ini koyu. Memorable quiere decir ñora kuña kacha ña ñoku inki ña masana ino. Ñoku inki ña kuntu ku ino ta in kuena Israel, kuena judío ra ta inki ni kitsa ña ku 10 abril. Cha tsana kuena nchiku sana. Ña ku yo xinañu 10 abril jara kuana tava sina nti'i kachi luki ti in kuiya. Chara kunka ti jara mancha ki 14 unkani na ti ra. Ñoku pa kuena kara kasana Pascua yo tono ka'a tu'un yo. Tavi nati. Chara ña tsipa ña koo levadura inka nu tsi yuku uva. Te tono tatu na kunche ko historia kuena ra kachi na ña tsatsi kuena rabanitu, tsatsi kuena lechuga, tsatsi kuena tono ña kuña inka yu nu yuku uva. Cha te kue suna tsatsi una vari ntuku ini kuena nixi ndava nixi skaku ña sto Ndyuxi nu ntsi nto'o nani kuena ntsi nto'o yona ika. Ña ka kue tu'un yo. Cha ñoku in ña kuntuku ini koyu, ñoku nkuku in viko kasa koyu nu sto Ndyuxi. Ñoka kuan kasa koyu. Ndisa so ña tono kue se'e koyu. Kue se'e koyu na toto na ntsanu ra sa'ana yara kusna'ana nu se'e na sa'a tsian jara nu se'e ñani na, nu se'e xikua na saka xna'anu tana. Te su ñoka ra suka in tu'un ni vivari tono kancha yinu tono kuena ra kaskua'a kuena tu'un yo, kaskua'a kuena tu'un yo. Chara sa'a kuena tono ka mee tu'un yo. Cha tono mee kuena chora na ku ka'nu ini stonji sa kora kuetsinu ko saña tono sa kuena ño. Te tsaña mani ka'nu ini yara. Ña ye inka tuku puntu ña kuntsa kutuni no yo nuva kuan kue sa tono mi sa'ana ka. Che te tu na tsinu toko sa tuku na tono sa na kara. Su tunto viri ña va viri sa ka mee tu'un sto Ndyuxi. Tunto ye kuan koo ina kuna sna'a tu'un yo, koo ina kuna kitsa nara. Kachi na ño tsiniñu yo, ño tsiniñu yo, ño tsiniñu sa koyu, sua tsiniñu iso ki tin koyu, iso ki sa koyu iso ki. Ño kuan kasa koyu. Koo na sna ña no ko. Ña tsa kumi ta grupo ko yevara sa na ni xika mee na ni sa ni vii ra. Ni kuni te kue kai tono kami tu'un na cho te sto Ndyuxi na ku ka'nu ini santi santo ko tsina sto Ndyuxi na kua kutuni nto ña kua ka tuku ña tono ña ku ña 14 yo. Y este día os será memorable y lo celebraréis como fiesta al Señor. Lo celebraréis por todas vuestras generaciones como ordenanza perpetua. Tono ñora i tono nixi ni kachi mee sto nyu sansi ni un sauña. Ni kachi ra cha sansa kuena Israel, sansa kuena judío. Cha kachi ña ku 15 yo. Siete días comeréis panes sin levadura. Además, desde el primer día quitaréis toda levadura de vuestra casa, porque cualquiera que coma algo leudado desde el primer día hasta el séptimo, esa persona será cortada de Israel. Ñora vatsi in tundo satana tatu masana ña. Kuena Israel, kuena judío ra nakara. Tancha tsa ki 14 yo. Cha kuena yora ndasa vi nti'i so na ve'e na ti santa tu kumi na galleta, nti'i so kue ña galleta, nti'i so kue pan, nti'i so kue harina, nti'i so kue tono kue ña tsali kuva kuera inka levadura nui, tatu inka levadura nui ra ña ra kuanti anumi tava nti'i na ña, koo levadura yo kumi na ve'e na. Cha ñoku ña tsiniñu ndakatu'un toko cha nuva xita na levadura, pari levadura kua sa ña tu ndatachi kue ña yo. Cha ña kara nchi kuni akacha na yo. Ña ra kuni akacha ña tatu tono kikutu meko na yo. Na kivi kue ña va axino, ña va ana ko na sa kue kuachi na sara. Ña ka kua sa ña ka kua ato ko tsi meko. Cha ña ora tono ña ku levadura yora ña kui yunu in kuachi. Cha tsa ña kua kue na kara ña naka ra nsi ku ini kuena mena nsi sa kuena ña sa na ña va nu sto yuma ya tiempo vichi ra nte kuena no ni katsi ko ñayivi ra nte kuena judío sa kuena. Cha kuena ra ncha na ña sa na ña ra na tan sa ku tan ya tsa ki 14 abril ra da sa vi nti'i kuena ve'e na, tava nti'i so na nti ña i levadura yo tono ka mee tu'un yo. Kachi yo ña siete días comeréis panes sin levaduras. Además, desde el primer día, ya ki xina, quitaréis toda levadura de vuestra casa, tava nti'i na ña ve'e na, koo ña i levadura kunde. Porque cualquiera que coma algo leudado, tatu nchi in na na katsi ña ni ke levadura yo, desde el primer día hasta el séptimo día, pari utsa kivi, utsa ki sa na viko yo. Cha nti utsa kii sa katsi na paa kue ña koo ña yuchi ña ntatachi ña stayu. Cha ña tatu na katsi na ña cha na kara. Kuu koka ko kuu ka na tono ña tsio ñuu Israel yo tsini ñu kuu na in nivi ncheso, in nivi kue kanchi tsa, in nivi va'a. Tsa ña kua tsini ñu kanchi tsa kue na tu'un yo. Cha tono kachi ñoo ra sani yee takua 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 kunda inio ña cha tenda nchevi tono mee ko ña. Kumani kutuni inio, kumani ka xiolu ra. Ta tsa vi Stonchu tsi ña kancha yo cho vasu kancha tu i ra kavi tu ko ra skua'a tuku ña. Saa sana tsa kutuni noo ni xinta ntaa kutu vi. Vari tatu ina kavi ni ra koo kua xini kutuni noo. Cha tsa ña wanta kani xoo tu'un lu yo tsini kii vichi. Cha kachi versículo 6 yo: En el primer día tendréis una santa convocación, una santa convocación. Y otra santa convocación en el séptimo día. Ningún trabajo se hará en ellos, excepto lo que cada uno deba comer. Solo esto podréis hacer. Ajá. Kii xina ñuu, cha ra kuntututu na. Sara kusana kuntututu na. Convocar quiere decir kunia kacha ntasa tutu ta. Ta na kacho ña, ña na kacho ña, ña hay una convocación, hay un, va a haber un reunión. Pero ¿de qué se va a tratar de esto? Ok. Kue na ra tsana ana nchi tsa a kuntututu na. Kuntututu na kii sa kunte na ra kasa'a na ña kuni Stonchux. Su ña kuni mee na. Ña kachi Stonchux. Kii xina ñuu cha sani kusaa tuku na kii sa nti tuku. Utsa kii kuu kii ña saa na yo Pascua yo. Ño ku tu'un ña kavi ko ña ku ña 16 yo. En el primer día tendréis una santa convocación y otra santa convocación, y el séptimo día ningún trabajo hará en ellos, excepto lo que cada uno deba de comer. Solo esto podréis hacer. Ni inga chun kue tsini ñu sa na. Ña tsini ñu kun katsi na, tani ña ndutana katsi na, ñaka ni kua tsini ñu sa na. Te ña sa na chun mee na ra koka ña. Ñaka ku ña ku Pascua. Cha kachi versículo 17 yo: Guardaréis también la fiesta de los panes sin levadura, porque en ese mismo día saqué yo vuestro ejército de la tierra de Egipto. Por tanto, guardaréis este día por todas vuestras generaciones como ordenanza perpetua. Kachi yo ña guardaréis yo kuan tono mee ko ra chikava'a ko ña vi. Cha te tono ño ku in ña tsini ñu koo na. Kunkoo na ño takuiya takuiya takuiya. Tani kitsaa so ni ño ra in viko ka'nu vi nu kue na. Tani kitsaa so ni kii yo ra ja ra. Sa'a na ña tsini ñu saa na tono kachi so yo. Kue na vichi ra ña kacho ku vichi ra ña kacho ku Pascua. Sa'a na ña tono ña tsini ka ta mee mancha nu tsini ra kee na. Sabantu ka ni sachun na vari tono ka kachi na kii sa. Kuantsi ña Stonchu ko kii sa kuan nti na ya. Sabantu ka ni sachun na, miércoles ra nu kue na ra. Ntui kii in ña ku miércoles, ña sabantu, miércoles, jueves, viernes, kachi na. Cha nu kue na judío ra utsa kivi. Cha sa ku sa'a kue na tono viko yo ña ku kunku ini na kii ka ña kii un katsi na paa kue ña koo kue yuchi ña ntatachi ña ka kee. Cha sa ku sa na ra ku sa na, ku sna na tono kacho, ku sna na nu kue se'e kuachi na, kachi ña ku versículo 17 o. Cha versículo 18 ra kachi ña: En el mes primero comeréis los panes sin levadura desde el día 14, gloria a Dios. En el mes primero comeréis los panes sin levaduras desde el día 14 del mes por la tarde hasta el día 21 del mes por la tarde. Ña kii yo xina ñuu yo. Ja ra un kitsaa na katsi na paa ña koo ka levadura yo ña ku 14 tsika yoo mancha 21 tsika yoo, ña utsa kivi. Yo tono kaa mee tu'un yo tatu kavi tu ni a ra, kavi tu ni a ra tu a kuntaa ini ni xinta ntaa kaa tu'un yo. Te tono utsa kivi. 14 abril mancha 21 abril. Tenda mee ko ra kue sa ña sa tono kona sna'a, kona ntakani no. Chi sa ña kuan tsini o sa ña. Chi teku tono kachi ntakani kue na Israel, kue na judío na yo ra sa'a na tono ka ya mee nu tu'un yo. Ña tsa ño ku Pascua. Cha kachi ña ku ña 19 yo: Por 7 días no habrá levadura en vuestra casa, porque cualquiera que come algo leudado, esa persona será cortada de la congregación de Israel, ya sea extranjero o nativo del país. Ndi kuena yo'o ra utsa kii yo kua kun katsi na paña ko inga kue ña levadura yo'o nuu. Tatu nchi iin na katsi ña ni ke levadura yo'o che kuena yo'o ra ña kun ke nchana nuu kuena Israel yo'o. Ku na kue nivi na ni kitsi a ña ku kuena nivi na ni kaku mee ka, nchi nivi ni ku kuu na, tatu ma nkatsi tsa na sa'a na ño ra. Koo nku koo na ma iin kuena na sa'a ña tono Pascua yo tatu ma sa'a na tono mi kancha yo, kachi tu'un yo. Cha ta ndakun cheko tu'un yo ra, ndakun cheko mee ko ra tsika xenga ña tsa ña kumani ka tsa sa'a tono mi ka'an tu'un yo. Cha ta tsa'vi sto yo, sto nu ña tsa'a ya kii vichi. Tono mee ra ku sini yu ña kue nditsi kue na inche, ku sini yu tono ka'vi kue ni ña, ka to kue ni ña, ku ini kue ni tu'un yo. Cha na nchiko ni iin cha ña uvi cha ña ka'vi kue ni ña to kue na na tiin tu'un yo, na kutsa tu'un yo xini kue ni. Cha ña va'a vi ña ku na, ña va'a vi ndakano nu kue ta, ña va'a vi ndakano nu se'e ko, ndakano. Na kacho ñuu kua ka'no, tsini ñu ña sa'a nu sto yu ra. Kachi ña ku ña versículo 20 yo: "No comeréis nada leudado; en todo lugar donde habitéis, comeréis panes sin levadura". Kuena yo ra man yanchi so kandoyo na, kachi na tono kuena judío. Yanchi kandoyo na ra nku katsi na yo na sa kuenta na kansa na judío ra. Tono vichi ña yee tundo na yo ña ku Ucrania ra kua nchoo kuena judío tono generación, na yata tsa na yata ra ika ni kaya na ndee kuena ra. Vichi ña ni kitsa guerra yo ra. Ña kuan na nda nchiko ñuu Israel. Cha ka yo man yanchi kandoyo na, nde yo na ngoyo, tono kachi yee historia kuena judío ña ngoyo norte México ra. Nde kua yee kue ña colonia kuena judío yo, che kuena yo ra yee na tono ka mee tu yo. Cha ña kachi ya ku 20 yo, yanchi so ni nde na ra, yanchi lugar nu te nu toyo kuena, cha nku katsi na kue ña inga levadura nu. Cha kachi en versículo 20 yo: Entonces Moisés convocó a todos los ancianos de Israel y les dijo: "Sacad del rebaño corderos para vosotros según vuestra familia y sacrificad la Pascua". Ña ta ni kitsa'a kii yo'o. Cha ndisa kue cha kuu nzano kue ve'e, na kacho ña'a. Tono ve'e mee, na kacho mee ku anciano ve'e mee, ku cha kumi ña'a iin tu'un, sandiga ña ku inga chiyo ña ko ve'e mee cha sangi ku tave'e ye'e. Na ma sana ini kue yo kue cha ña mee ko ka kue cha ku xini ini ve'e, kachi tu'un yo cha ña. Tono tsini ko ño ra kua ncho kue tono tu'un tsini kutuni to tsa ño na yo ra yee nu ra, yee nu ña. Ndoyo kue ña nu kue cha tu na yo ra ña kuena ña ku na kumi control tu tono ko tu ña kumi tu kue cha yo ña kuni kue ra nchi kua yee cha ña ra. Tono tsa ña kuan sini kutuni nu toyo. Entonces Moisés convocó a todos los ancianos de Israel y les dijo: "Sacad del rebaño cordero para vosotros según vuestra familia y sacrificad la Pascua". Ke yo ra ni kachi Moisés ta tutu ra ndi ko yo ra ni kachi ra vichi ra katawa kue ndikachi, kiti ndi kava ko yuta utsi tsika yoyo. Cha vichi ra jara ku kun kani ko yuti ku sa ko yuan tuta ko yuso ño kuan ko Pascua vichi, kachi Moisés yo. 22 yo ra kacha: Y tomaréis un manojo de hisopo y lo mojaréis en la sangre que está en la vasija, y untaréis con la sangre que está en la vasija el dintel de los dos postes de la puerta, y ninguno de vosotros saldrá de la puerta de su casa hasta mañana. Vichi ra kungu tuku ku ña yuku ña ku hisopo yo. Cha ra ku sava ra kunchi ntatsi kuan nu titsa nu inga nii lua. Cha ra kungu ra, kungu kuan xini vitu ye'e kutsi tintu poste xiin ve'un. Ño ku to ni kachi Moisés yo. Cha sa ni kasa na. Na ka'vi ko 23 yo. Kachi 23 yo'o: Pues el Señor pasará para herir a los egipcios. Yo'o ra kachi ya mee sto Ndiux ku yi ni ya'a ra kusna'a ya kue se'e xina ñu'u kue na Egipto. Pues el Señor pasará para herir a los egipcios. Y cuando vea la sangre en el dintel y en las dos postes de la puerta, el Señor pasará por largo. Ño ku ña kacha Pascua. Pasará por largo. Mankivi, mankivi tundoyo ini, kua sto Ndiux kivi tundoyo ini ve'e na. Kuni ya'a ntu tundoyo. Ña ka ku Pascua. Ña kuan kato pasará de largo. Ña kuan kuni kachi Pascua. Cha te kua yo ra kue kutuni no chi ku ña kacha. Ivi koni vi no ko te ye ña kuni kacha ña. Kuni ya'a ntu tundoyo ña ku Pascua. Y el Señor pasará de largo aquella puerta y no permitirá que el ángel destructor entre en vuestra casa para heriros. Ajá. Tokua mankivi ángel ña vatsi tsi ña ku na yo ini ka, kuni ya'i. Cha ndisa ndi tu ve'e kue nu koo nii ka, ika ra ni kivi ángel ña ku yo. Cha ndisa ni ndi'a ña tono se'e kue na ña egipcio. Kachi 24 yo: "Y guardaréis esta ceremonia como ordenanza para vosotros y para vuestros hijos para siempre." Vichi ra kunka sa'a koyu viko yo, tono ni kachi, tono ntakancha chun, tono ni kachi mee Ston Yuxu nuu mee koyu. Cha sa kunka sna koyu sa'a kue se'u, ni kachi tu'un yo, ntsa ni ke tono ño ku tu'un Ston Yuxu. Kunka tsitsa na sa'a na viko yo tono ntakancha mee Ston Yuxu chun. Nuu kue mee na ntsi nto'o yo tiempo cha sa ku sna na nuu se'e na, sa ku sa kuena ra sa sa'a na vatsi sani. Cha Ston Yuxu na chinchee yo sa ku tu'ni no tu'un yo ra in ki ra nta chinte mee sa'o ra sa'a ña. Tono kachi mee tu'un yo. Su tunto'o vi in ora vi ntatu'un nuu Ston Yuxu. Te tono kachi ña sa ko na ntakani ko na sna nuu ko, cha ye tono kani mee corriente ñayivi yo sa ye. Kachi 25 yo: "Y cuando entréis a la tierra que el Señor os dará como ha prometido, guardaréis este rito." Kuena yo ra ta ki ni kena Egipto ka ra ni ya'a na Mar Rojo ra ntsintee na 40 kuia ña ku ñu'u desierto ka. Cha te ntsi ni ñu tsa'a na mancha nuu ñu'u nuu ni kachi mee Ston Yuxu kua'a ya nuu na. Cha ra kachi 25 mancha ta ki kuntsa'a ko na nuu ñu'u ña ni kachi Ston Yuxu. Na kavi tu va inka chancha 25 ra ya: "Y cuando entréis a la tierra que el Señor os dará como ha prometido, guardaréis este rito." Ta tsa'u nuu ñu'u ña ni kachi Ston Yuxu kua'a ya nuu ku, cha mee ora ka ra ku sa'u ña ku viko yo nuu Ston Yuxu. Cha ra kachi 26 yo: "Y sucederá que cuando vuestros hijos os pregunte: ¿Qué significa este rito para vosotros?" Mee kuena ni ke Egipto ka ra, na ka ra ntsio na, ntsini na, tsinu na nixi sa'a Ston Yuxu, nixi ntsu na Ston Yuxu nuu chikui ka, nuu Mar Rojo ni ya'a na, nixi ni ya'a na, ntsio na yuku anchi kaku tunto'o. Ya na cha kue se'e na su kunkaku nuu ñu'u kuntsa'a na ra su ka ra ma tsini tsi tunto'o yo. Cha tsa ña ku ña mee na ra ika kuan kuntakatu'un ña kue sukuachi: ¿chanu va kasa kue ni ño so, chanu va sa kue ni ño so? Cha ika kuan kuni nee na ntakani na nuu kue se'e na chanu va sa'a na ña. Che sani ki kutu mee ko. Tono mee ko ra vatsi yee no nuu ñayivi yo ra yee tunto'o, tono ntakanita tsi ña ku tunto'o na chokui. Yee tunto'o ra Ston Yuxu ku ya ntasi nta'a ko kaku. Cha ra ña mi tu'un ku ña sa tiempo vichi kuan ntakanu ko konto ko ra ntakua'a ko tatsavi Ston Yuxu vari va'a ini ya skaku ya yo. Cha yee kue ña kuachi lio ra kachi sa: ¿chanu va sani so, chanu va yee kue nivi ra kue sana so? Ika kuan ne'e toko in in tsio ntakanu tu'un yo nuu ña, nuu kue se'e kuacho cha tono sansi sa kuena yo. Kachi ña kachi versículo 27 yo: "Vosotros diréis: Es un sacrificio de la Pascua al Señor, el cual pasó de largo la casa de los hijos de Israel en Egipto, cuando hirió a los egipcios y libró nuestra casa, y el pueblo se postró y adoró." Ño'o ku tu'un kuntakua'a kuena nuu se'e na. Ño'o ku tu'un kuntakua'a kuena nuu se'e na. Kunkachi na sa. Cha mee koyu ra kunkachi koyu sa: Ño'o ku in ña soko ve ki ña ku Pascua yo nuu Ston Yuxu, ta ki ntsi nto'o yo kuena Egipto va. Cha sa'a na tono ni kachi Ston Yuxu ra. Ki ña ni ya'a Ston Yuxu ni ku ntachu ya ángel de la muerte sna in kue ra nuu ña ka kue tono nii lu yo ra, nuu sa'a kuena tono ni kachi Ston Yuxu yo ra ni kaku kuena. Tsa ña ku ña ntakanu kuena konto na ra ntakua'a na tatsavi Ston Yuxu, ntakuñu'u na Ston Yuxu, kachi 27 yo. Cha kachi ña ku 28 yo, ña ku versículo santi'i lu kunkavo: "Los hijos de Israel fueron y lo hicieron así, tal como el Señor había mandado a Moisés y Aarón, así lo hicieron." Ña so'o sa kuena ku kuena Israel yo. Ña sa'a na sua tono ni kachi mee Ston Yuxu, tono ntakancha ya chu nuu cha Moisés ya chi Aarón ka. Cha ra sani ka sa kuena, kachi ña kachi tu'un 28. Cha tu kuni kueni kavi ni, kavi ya tu'un ni 31 tsa ni mancha 36 ra ika ka'a nixi ni ku kue tunto'o yo. Ya te tono kivi chi ra kua'a lulu vi tono mancha 1 ni ña versículo 1 ra ni kavo kuntsa ño mancha ña 28. Tokua ni kayu solo nixi ni kitsa ña, tono ika kuntavi ña ku Pascua yo. Mancha ki xa'a ni kui, mancha ki ni kachi cha Moisés yo ntaki'i ra tu'un nuu Ston Yuxu ra ntakua'a ra tu'un nuu kuena Israel yo: Vichi ra ki yo xinañu'u nuu yo, yo kunkuu yo xinañu'u sa'a kuia nuu koyu. Cha ki 10 tsika yo yo kunkatii koyu in tikachi. Cha ra ku sa siin koyu ti, in tikachi, kiti 1 kuia, kiti va'a, kiti kue ku'u. Cha ra ku sa siin koyu ti. Cha ra ki 14 ra kunka'ni koyu ti. Cha ra kunki'i koyu nii lu ti ra kunchi'i koyu nii ti a xini vitu ye'e koyu tsi ti ntuu ña tu nto'o vitu ye'e koyu, kacho, ni kachi Ston Yuxu. Cha ra kunkatsi koyu paa ña koo levadura inka nuu, cha ra kunkatsi koyu yuku uva. Ña ku sa koyu. Ni kachi Sto Nchuxi nuu kue cha yo. Cha yo ra ni kavi ko che taxo taxo lu ni kutuni no tono ña ka'an tu'un yo. Cha vichi ra ña kuni yu ntakani ku tu'un yo. Nchaka ni kachi me Sto Nchuxi ña sa ku Pascua ka. Cha nuu ni ke na ntsa na ña ku tierra prometida nuu ni kachi Sto Nchuxi ña ntsa na. Ika ra ni kitsa kuena takuia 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 takuia. Sara sa kuena Pascua yo. Te ye ini xi sa kuena tono kancha yo. Cha kuena ka ra ntakina in mesa. Ntututu kuena ni sakua ka familia na. Tsanki kuena in ntikachi, kiti 1 kuia, in kiti va'a. Tsani nati ara tavi nati. Chara kuena ara kusana sa ina práctica lu. Ña kuna ni vitu yena ni xika ni sa mena. Choro te tono ño'o ku in ña ni kachi Sto Nchuxi sa sa ago yua, ni kachi Sto Nchuxi nu na cha sa na ña. Cha ño'o ra ño'o ku Pascua ña ntisa na takuia takuia takuia. Cha ta tiempo ña ni kitsi me tata Jesús. Cha viko yo ra ntsi sa ina ña me tata Jesús ra nduta'aya ntsi nduya Pascua yo ta nchaka katiña kue nivi ya, ta nchaka kuya nu cruz ra nduta'aya ntsi nduya Pascua yo tsi kue cha satuvaya, ntakani tu'uya. Cha ño'o ra na kuncheko ña nu ña Evangelio cha Mateo. Evangelio cha Mateo ña ku ña capítulo 26. Yo na ña yo na kuncheko tu'un yo. Tato kumi kue ni Biblia kue ni ntantuku kue ni ña. Ka ña ku ña Mateo capítulo 6, nu tutu cha Mateo yo. Capítulo 26 ra na kitsako versículo 17 yo. Yo va ka'a ña me tata Jesús ra sa'aya ntsioya Pascua yo. Kachi versículo 17 yo: El primer día de la fiesta de los panes sin levadura. Nandu ku'i no ña kisa ra utsaki ntsatsi na pa ña ko levadura inka nu yo. Cha yo ra ka'a to yo sa: El primer día de la fiesta, ño'o ku Pascua, de la fiesta de los panes sin levadura, se acercaron los discípulos a Jesús, kue cha chansi taka tata Jesús, diciendo, ni kachi kuera sua: ¿Dónde quiere que tengamos los preparativos para comer la Pascua? Ajá. Kixi na ñu'u ña ni kitsa na tsatsi na pa ña ko levadura inka nu yo, hasta ña ko levadura inka nu yo. Cha ni kuyachi kue cha satuva tata Jesús. Sara ni ndakatu'un kuera, ni kachi ra: ¿Nchi ku ña kuni ni ku'un kue satu'u sava'a ve tokua na katsa'a ko ña ku Pascua yo?, ni kachi kuera. Cha 18 yo kachi: Y él respondió: Id a la ciudad, a cierto hombre, y decidle: El maestro dice: Mi tiempo está cerca, quiero celebrar la Pascua en tu casa con mis discípulos. Sa ni kachi me tata Jesús: Kua'an ñuu ka, chara kunta ne'un in cha, chara kun kachi sua, yo tsa inka maestro yo, cha kachi ra sa, tsa ni kitsa ki, ni kuyachi ki, cha kuni yu ña sa'a Pascua tsi koyu, ña ve'u tsi kue cha tsikanu tsi, kachi yanda chu'un yayu, sa kachi koyu, ni kachi. Chara sa kue cha yo ra kachi 19 yo: Entonces los discípulos hicieron como Jesús les había mandado y prepararon la Pascua. Kue cha ndaka yo ra ni kantsitsa kuera tono ni kachi me tata Jesús. Ña viko yo ra sui ka ni kitsa i viko yo ra tsa ye kua 1500 kuia ña tsa vatsi na sa na viko yo takuia, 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 takuia mancha ni kitsa tata Jesús. Ña me tata Jesús me Sto Nchuxi ko ra nduta'aya, ntsioya, sa'aya Pascua yo tsi kue ña cha satuvaya. Cha ku kue discípulo. Chara na kuncheko 20 yo, kachi 20 yo sa: Al atardecer estaba él sentado a la mesa con los 12 discípulos. Tsini kisa cha meya ra intu'uya nu mesa ka tsi 12 kue cha satuvaya. Sara kachi sa 21 yo: Y mientras comía dijo: En verdad os digo que uno de vosotros me entregará. Nu ni kitsaya tsitsaya. Sara ni kachiya sa: Ña nda ku ña in kueyo ra kuni ndakua'a koyu nu, ku ndakua'a koyu nu nivi kuena ku nda siña, ni kachiya. Chara kachi 22 yo: Y ellos, profundamente entristecido, comenzaron a decirle uno por uno: ¿Acaso soy yo, Señor? Sara yo ra ni kue cha ra ni ndantivi ini kuera, ni ku kuaka ini kuera. Sara ni kitsa kuera ndakatu'un kuera ta in ta in kuera, kachi ra: ¿A me ni, Señor, ira? Chara kachi 23 yo: Respondiendo él y dijo, ni kachi me ya sua: El que metió la mano conmigo en el plato, ese me entregará. Na kunchika nda'a na nu ko'o yo tsi me, na tsa ku na kundakua'a yu. Ni kachi me ya. 24 dice: El Hijo del Hombre se va según está escrito de él. Ajá, se'e chaa ra ku kua'a ra tono kancha tsa'a me ra. Cha yo na ndakatu'un katu'un yo nchi ku se'e chaa yo. Se'e chaa sa'an tsini na me tata Jesús. Me ya ra ni kachi ya ña me ya ku se'e Stonchuxi. Me ya ku se'e Stonchuxi, ni kachi ya. Iki kuñu ya ku se'e Stonchuxi. Cha kue nivi, kue na na kuntsa'nu, na na ntsikumi chun ve'e Stonchuxi, kue ka'an tsa kue cha kuntsa'nu, kue sutu, kue cha tsakincha, kue nti'i tu kue cha kuntsa'nu. Cha kara kachi kue cha: Nchi ku kutuan tsa se'e Stonchuxi, se'e chaa vi. Sa'an tsikana tsi ya, ña tsa ña kua kancha tu'un yo se'e chaa, sa'an tsitsini na ra. Chara kachi ra se'e chaa ra kua'an ra tono kancha tsa'a ra. Cha nu va'a ni nti'i ña kunku yo tsa sa kancha i nu Antiguo Testamento yo. Chara kachi: Pero ay de aquel hombre por quien el Hijo del Hombre es entregado. Ajá. Te nda'vi ta chaa cha kunku ndakua'a se'e chaa yo. Ajá. Me ya ra kuenta vi ya, vari sa tsa kancha tsa'a ya sa nkoo, ña kunku ya nu cruz ka. Choro te nda'vi ta chaa cha kunku ndakua'a ña. Ña ka kuni ya kachi ya tsa'a Judas ka. Chara kachi tu'un yo sa: Mejor le fuera a ese hombre no haber nacido. Va'a xeka kui nuu chaa sa ni ku sa so kaku ra. Vari cha ndakua'a ka, cha ni xika choño tu'un yo sa ko. Ña sa'a traicionar cha, entonces la sa'a traicionar cha Judas Iscariote. Ña ku ña stavi ya, stavi ya. Stavi ya, cha ña kua kachi ya sa ña va'a ka vi ña ni ku sa so kakui, tono kua sa sa, ni kachi ya. Cha na ko'on chino luga na kutuni no tu'un yo. Kachi 25 yo: Y respondiendo Judas, el que le iba a entregar, dijo. Sara ni kachi me Judas Iscariote yo: ¿Acaso soy yo? Cha me kacha, vari mi kua sketa nda'i nu ko'o ka tsi me ya. A me, maestro ni, rabí, yo ra maestro ku ña kacha. Cha me ya ra ni, y él le dijo: Tú lo has dicho. Ajá. Ara me ya ni kachi: Me kua kachi sa. Vari me ya ra Stonchuxi ya, tsa tsini ya mi kua kundakua'a ña. Sua ni ku, sua ni ku, yo ra na kutuni no ña. Ntsa'an kue cha discípulo yo sa va'a ra nuu ni ya kuera Pascua ka. Ika ndakani tukura xo nixi ni ku, nixi kundakua'a ña Judas Iscariote, nda kuenta kundasi ka. Chara vatsi ña ku versículo 26 yo, yo ku mi punto ña, yo ku mi ña tsiniñu kuna. Ña nchi ku in ña ni sama yo, va ni sama in ña yo. Cha te tono ña kachi ndakani tsa Pascua, cha me tata Jesús ra ntsiyo ya Pascua tsi kue discípulo ka. Sa'a ya Pascua, cha ña nandukui nu yo, ntsatsi ya ndikachi tavi lu, ntsatsi ya paa ña ko levadura, ntsatsi ya yuku uva, ntsatsi ya ña tono nu mesa, ña kundi ña nchinde kuera nu mesa ta ntsa kuera, cha ña su in tsatsi un tu kuera, tono ntsatsi kuera ra, nduku'un ini kuera. Nduku'un ini kuera nixi skaku ña Stonchuxi ta kindo'o na ni na ntsindoyo na Egipto, nixi nchinche Stonchuxi na ntsiso na ku Mar Rojo, nixi ntsinde na desierto, nixi ntsa na ma ncha ñu'u nu ni kachi Stonchuxi ña kundoyo na. To ña ko kue ña nduku'un ini na. Cha vichi ra na kunche ko 26 yo ra, kachi 26 yo sa: Mientras comía, Jesús tomó pan y habiéndolo bendecido, lo partió y dándoselo a los discípulos, dijo: Tomad, comed, esto es mi cuerpo. Ajá. Yo ku in punto, yo ku in nu ka'nu ta vi ña kutuni no tu'un yo tono kue ña sa'a kuena tono tiempo ko. Tiempo ko tono nu kachi kuena ye'e kuena, kachi na misa ra. Kua'an kuena tsi na xo vino a tsatsi na hostia. Ña kua sa'a kuena, kuena kua'an kue meñu ña católica. Cha sa ni sava ka tuku religión ka ra sa'a tuku na ña. Cha ña yo na kutuni no ña tono nixi vi, tono nixi ku tu'un yo. A tono sa'a kuena sa vi, a su sa vi. Ajá. Yo ra na kunche ko lulu, yo ra nu ntsindu tata Jesús. Kandu in mesa kani. Na sa kuenta in kua uvi mesa kutu, kutu, kutu in metro sava. Na sa kuenta kua 3 metro, 4 metro. Kandu in mesa kani. Yo nde ko'o, in kue ko'o nu in kuñu ndikachi ña ni kasu. In ña paa ña ko levadura, in ña rabanito, in lechuga, in ña kachi na ku yuku uva, in chika kuena in ndivi choyu, chika na cereal, chika na ton sa sa'a kuena judío. Cha iin mesa ña nsitu so kue ña ntevi. Cha te ña ra suu ña suu iin comida ña un katsi na takua ña kutu tichi na, suu ña kavi. Tono mee ko vichi tatsi o sa kona cho ra ni kee iin ko'o. Nchai ntsani na staa, ntsani na tsitsa ko kutu titso. Cha te ña celebración yo ra suu ña kavi. Ña katsi na iin xoo lu takua ntuku ini na nixi skaku ni nu Stonjux na, vatsi na kue tundo ña ni ya'a na, ña ka kua kuni ya kachi iin viko, iin ña ii luvi ntsisa na nu Stonjux. Cha te tono ika induya, kachi o, nu induya, 26 ra kacha: Mientras comía, Jesús tomó pan y habiendo bendecido. Ay, Señor Jesús. Na sa cuenta. Induya nu mesa ka ra, sante kue pan, sante ndi kue. Chara ndi ya pan lu ka, ndi ya sta lu ka na cho. Chara ndakua ya tatsavi Stonjux. Ña ku bendición. Sara skuachi ya, y lo partió, skuachi ya ña. Na sa cuenta ndi na iin sta ño ra iin tutu vi na kuachun. Iin tutu kuachun, vete na kuku iin ejemplo, tono na kuachun, tono kuku iin kuachun. Na sa cuenta ño ku iin pan na kacho. Cha, bueno, ndisa cuenta si leo, cha ku sana ku iin pan ndi no ku kumi na yo te kueni satuva, tono kua so te ño ra iin tutu vi. Ndi ya pan ra skuachi ya. Skuachi ya ta pedazo. Chara ntsa'a ya nu kue cha discípulo. Chara nikachi ya saan. Y lo partió y dándoselo a los discípulos dijo. Ntsa'a ya ña nu kue cha satuva ya. Chara nikachi ya saan. Tomad, comed. Tiin kue yo, sara katsi kue yo. Esto es mi cuerpo. Pan lu yo'o ku ña ku yunu iki kuñu yu, nikachi ya. Sara ntsa'a ya pan lu. Pan ña koo levadura. Sara kachi 27 yo'o: Y tomando una copa, y habiendo dado gracia, se la dio, diciendo: Bebed todos de ella. Ndi tuku ya iin vaso nu inka vino. Na kuachun tuku chikuiyo. Ndi tuku ya iin vaso vino. Chara ndakua ya tatsavi Stonjux. Sara nikachi ya. Ko'o kue yo vino yo'o. Tiempo vichi ra iin práctica ña sa na vichi kua iin vaso kuachi lu. Bueno, tono ña yee kue grupo ra iin vaso kuachi lu chika na vino lu. Cha te ña michu na kutu ni nu tu'un yo'o. Cha kachi tu'un yo'o saa. Cha 28 ra kacha: Porque esto es mi sangre del nuevo pacto. Cha nuva kachi tu'un yo'o saa. Yo ra na ndakani xoo lu tu'un yo'o. Koi unkavi michu mi te na ndakani. Ta tiempo ña ntsio tan ya kitsi tata Jesús, tan ya kitsa ya nu yunje yo. Tan ya kitsi ya. Chara ntsio iin rito, iin nixi ntsisa kue na. Tsini ñuva sa kue na, soko kue na iin ntikachi tsa'a kuachi na. Cha soko tuku na iin ntikachi kiti ku sa na Pascua yo ta kuiya, ta kuiya, ta kuiya. Cha tiempo ña nikitsi mee tata Jesús ra mee ya ku ntikachi Stonjux, kachi tu'un yo'o. Tatu na kavo Mateo 1:28, vayi ka ku nu kancha ña ku nu kan tu'un yo'o. A ver. Gloria a Dios. Koi kancha yo'o. Ña kote ka iin ña nu evangelio kancha el Cordero de Dios. Ta ña tono ña kagua, tono ño vi. Cha te ña kaku ña nikachi mee ya ña ki yo'o. Chara ña ku ña ku nti'i ño'o. Ña kachi ya ku ña ku ña, ña ku ña 28 ra kacha: Porque esto es mi sangre del nuevo pacto que es derramada por mucho para el perdón de los pecados. Meyera na nduku ini ña ta tiempo ka ra kue ntikachi lu ka ntsisoko na tsa'a kuachi na, ntikachi lu ka ntsitsani kue na ki Pascua yo'o, nduku ini kue na nixi ntsisa'a na kue ña soko na nu Stonjux. Cha yo'o ra kachi tata Jesús ndi ya pan ka ra ntsa chi ña kaku yunu iki kuñu ya. Cha vino kaku yunu nii ya. Cha ñoo ku in kua tsa ndaki ya. Tsa'a kue meko tokua ku ka'nu ini ya tsa'a kuachi ko. Ña vichi ra tsa'a ni tata Jesús ku tono meya ra nchavi ya. Tsa'a kuachi ko tsini ya. Cha tsa'a ña ku ña ta ku ngoko ña. Gloria a Dios. Ta ku ngoko ña ku ña. Ta ku ngoko tono vinu luka ta ku ngatso pa luka. Chara kachi na kavi ka yu in versículo yo. Ña 29 na kavi. Y os digo que desde ahora no beberé más de este fruto de la vid hasta aquel día cuando lo beban nuevo con vosotros en el reino de mi Padre. Y después de cantar un himno, salieron hacia el monte de los Olivos. Aha, ñovi. Cha ño ra, bueno, no yora, no yora, kue ka'an ña sa ko nduku ino. Chi sa'a te no libro cha Lucas yo. No libro Lucas ña capítulo 22 yo, yora tsa'a ka tu'un yo lo ña kutuni no tu'un yo. Ña ku ña, na kavi Lucas capítulo 22. Gloria a Dios. Ña ku ña kuni yu kachi, kuni kachi ya ña nduku ini ko yu. Ta in chanya ku sa ko yu a. Chara nduku ini ko yu. Ña tsa'a me kachi ya. Cha ña ku ña nduku ino tsa'a me ya yo. Cha ña ño ku ña nchi sa kua nduku ino ña kachi versículo 19 yo. Lucas capítulo 22, versículo 19, kachi ya: "Y habiendo tomado pan y después de haber dado gracia, lo partió y les dio diciendo: Este es mi cuerpo que por vosotros es dado, haced esto en memoria de mí", kachi ya. Aha. Cha yora na nduku ino nchi, na kutuni no nchi kua ku haced memoria de mí. Aha. Na sa kuenta na kachi yo, na kayu tu'un yo tono in kua lo to kua kutuni ni ña. Tatu mera ku tsini kueni yu, ta kueni tsi kue na tsini yu, cha ta kue na tsini tu yu ra. Ña so yu na chinche yo kuni ta'an no ña, no ye no no ñayivi yo. Tatu tsini kueni yu na kacho ra in kii na sa i ña mani tsi kueni. Cha kuntuku ini kueni ña mani sa'a tsi kueni. Tatu na kacho sa inka kueni in titsi tundo ña nchi koso ka. Cho ku keta kueni tundo ni na cho chansa yu ra. Ni ne ni xicho ni nche kueni. Chara ña ka ra me kueni ra ma sana ini kueni ni sa so tiempo ña ye no ñayivi ra kuntuku ini ni ña mani ni ku sa tsi kueni. Cha ye, ño ku in kua tsaki yo to na kunta ino tu'un yo. Cha vichi ra haced memoria de mí ni kachi tata Jesús, anchi ku ña nduku ino sa ya tsion. Ta in ta in yora ña tsini nduku ino ku ña mani sa ya tsion vari. Me ko nduta'an chavi tsa'a kuachi ko. Tsa'a kuachi ña va'a sa ye no ñivi me ko nduta'an chavi tsa'i. Cha te tsa'a ña ku ini ya yora, me ya nsa'a no cruz ka tsa'a kuachi tsi tsa'a kuachi ni. Ña ntuku ino ku ña nto'o nani tata Jesús tsa'a me ni tsi tsa'a me no cruz ka. Ño'o ku ña ni ka'an ya ña ntuku ino. Ntuku ino tsa'a ya. Kachi tu'un yo na kavi tu kua inka chanya. Y habiendo tomado pan y después de haber dado gracia, lo partió y les dio, diciendo: "Este es mi cuerpo, que por vosotros he dado, haced esto en memoria de mí". De la misma manera tomó la copa después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es nuevo pacto en mi sangre, que es derramada por vosotros. Mas he aquí la mano del que me entrega está conmigo en la mesa, porque en verdad el Hijo del Hombre va según se ha determinado, pero ay de aquel hombre por quien es entregado". Bueno, yora tu'un ña ni kavo Mateo ka, cha Mateo ka ra ka'an ra tu'un yo. Cha Lucas yo ka'an cha tuki nu ñi evangelio cha Juan. Tono nu nti yo, tono kavo detalle ña kue tsa'a Mateo ka ra tsa'a cha Lucas yo, detalle ña kue tsa'a Mateo, Lucas ra tsa'a cha Juan ka. Tono taxo, taxo ntakani kue in ra te kue kuña ka cha inka tu'un vi, in tu'un vi. Ña kui yo ku su avi tono ño'o ku ña ta ku in Pascua yo. Pascua nu ntsi ntu tata Jesús tsi kue cha satuva ya ka cha ika ntii ya pa ka, ika ntii ya vinu ka, ika chi ña kuni ya, ika tsa yetuva nu mesa ra ika ntii ya. Cha práctica ña kumi ko vichi na yora kue tsa sa ña sani tono sa kua tono in veñu'u ni ra ña chika na vinu ka nu ntuta ra inka ra chika na tono ña pa luka inu ko'o lo ra ya inu in titu na. Chara sani, bueno, na uka no insta yu tsa ko kue sa ña tono mi kachi me tu'un ya. Te ña ku na kutuni no kuña nchi tsa'a kuña sa ña. Cha yora chi nu ra ka'an cha apóstol Pablo ka ña ii ka ña sa kueño. Tatu ma kutuuni no ra sa'a ño. Cha ño ra ii kue'e ka tsa'a ño. Ii ta ka tsai. Cha te kuancho ta yo ra ntsini ko ni sa kua ii ka tsa'a ña sa yo ra na kavo ña to kua na kutuuni no. Na nanduku ko ña Primera de Corintios capítulo 11. Ta kintsa'a cha apóstol Pablo tu'un yo nuu kuena Corintios. Corintios ka ra iin ñuu nuu ntsa'a cha apóstol Pablo ntsa sia ra tu'un vi. Cha yo na kunche ko na nchi kuu ña sa kuena cha tono tiempo ña yee mee ko ra inka tundo tisi tu'un yo, vari kue sa'a ña tono tsini ñu'u sa'a ña. Yo ra inka iin tundo ka'nu so tisi tu'un yo. Cha ña kachi ña kuu ña 27. Gloria a Dios. Kachi ña kuu ña 23 yo na kavo. Kachi cha apóstol Pablo sa. Primera de Corintios capítulo 11, versículo 23, kachi cha apóstol Pablo: Porque yo recibí del Señor lo mismo que os he enseñado. Vari mera ño ra ndaki'i ña nuu mee Stonchux. Ndi so ña sna'a yu yo. Su ña ni tavi ini mee cha Pablo yo vi. Ña ntsa'a Stonchux, ña ntsa kancha ña ni kavo, ni xi kavi ko ña Pascua ni sa celebrar kuena, ña ni sa kuena takuia takuia. Cha ña kaku ña ni ne'e cha Pablo nuu mee Stonchux cha sa kai snara. Porque yo recibí del Señor lo mismo que os he enseñado, que el día, no, perdón, que el Señor Jesús, la noche en que fue entregado, tomó pan. Y después de dar gracias, lo partió y dijo. Ta cha kandakua, nuu sinu ndakua ya tatsavi Stonchux, cha ra ndavi ya ña, sara sa ni kachi ya sa. Este es mi cuerpo que es para vosotros, haced esto en memoria de mí. Ño'o kuu kuñu yu. Cha ta'i ta'i chancha unga sa koyua. Sara nduku'un ini koyu nchi kuu ña sa tsi koyu, kachi ya. Nda nchiko tuku ka'an yu ña mani ka'nu sa'a ya tsi koyua. Ntsa'a ya skaku ya yo, ncha'vi ya kuachi ko nuu cruz ka. Ntsa ya tumba ka ta chaku ya, chaku ya vichi. Ño'o iin ña mani ka'nu sa Stonchux tsi. Sara kachi 25 yo: De la misma manera tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre, haced esto cuantas veces la bebáis en memoria de mí. Ajá. Sa ni kutu ña nii ya copa nga. Ño'o kuu iin kua tsa'a ndaki yu nuu koyu. Ño'o kuu nii. Cha kunga sa koyua. Ni sa chancha ka sa koyua. Kungo koyu vinu yo. Sara nduku'un ini koyu ña sa tsi koyu. Nduku'un ino yu. Nduku'un ino yu, kachi. Ta nduku'un ino ini vi. Cha nduku'un ino iin ña va'a sa'a nación. Ña Stonchu ko ra sa'a ya iin ña va'a. Ña kuu tavi ntsa'a ya Stonchu nuu koyo ra ni iin cha kuika, cha kumi xu'un ra ni iin kua ra ngu nda kuañu. Mitu ña va'a sa ko kanchi tsa ko nuu ya. Kuchaso'o ko ña ka'an ya. Na kuka'nu ini ya tsa'a ko ta testigo. Na sachun xini lo to kua na ntaka ña ka'nu ini tsa'a ya. To kua na ntaka ña ka'nu ini tsa'a mee ko va mee ya ra va'a ini ya. Cha ño kuu ña tsiniu sava ri Stonchu va'a ini ya. Sara kachi 26 yo. Na tsa'a inu punto nuu i ka to yo. Porque todas las veces que comáis este pan y bebáis esta copa, la muerte del Señor proclamáis hasta que Él venga. Ndisa so chancha ta tsasu paa yo, ta tsiu copa yo, sara kunga'u ña ntsi'i tata Jesús tsa'u, mancha kii kunda nchiko ya. Cha nuu va ntsi'i ya vari kuñu ka ntsi'i, te chaku ya. Chaku ya, intu ya nuu trono ya cha inke ra kunda nchiko ya. Ño'o kua kunga'o. Cha ndi chancha tau kua ka'an tu Stonchu. Ke kachon va'a ini ya vari ntsi'i ya tsa'a mee ko. Iki kuñu ya ni soko ya. Tono kii kuena ni soko na ndikachi ta tiempo yata. Cha tiempo vichi ra koo ka na soko ndikachi ya vari mee tata Jesús tsa ni soko iki kuñu ya. Mee ya ni soko nii ya nuu cruz ka, to kua kuka'nu ini ya tsa'a kuachi ko. Cha ra kachi ña kuu ña, Ña nuu inka ña tu'un ña tsiniñu'u kutuni no ña ka'an yu, tanche kuu ña 27. Primera de Corintios, capítulo 11, versículo 27 dice: De manera que el que coma el pan o beba la copa del Señor indignamente, será culpable del cuerpo y de la sangre del Señor. Ñoo kuu in tu'un i. Ñoo kuu in tu'un ña ka'an na, ka'an tu'un yo'o nuu ko ña, nkuu ko'on katso paan ka nixi ni kuni. Nkuu ko'on ko'o vinu ka nixi ni kuni. Na kachi tu'un yo i ra. Tatu nchi kueni kua'an kueni ve'e ñu'u. Bueno, in sava kue grupo na kacho ra kue kuni ka itsana nero. Te tono kue na kutuni ni tu'un yo. Tatu nchi kueni kua'an ni ve'e ñu'u. Cha ra yee ni tundo'o. Kunia kakana ni tsi nivi, kunia kakana ni tsi kue va yee ni. Ko vii yee ni nuu Sto'o Ndioxi. Sa'a ni kuachi. Cha ra nkuu ko'on ni katsi ni paan lu yo ra, nkuu ko'on ni ko'o ni vinu yo. Vari tatu ko ra ña meeni ndo'o ta'an ni. Ña sa'a ni kuachi. Ña ta na sa'a cuenta ña na kaki tuku in ña kutuni ni. Yo'o kandu'u in ña, in tutu na kuachun. Ñoo ra in ña pasaporte ni. Cha ña ñoo ra in tutu va'a vi. Tono ñoo ra in ña ya'vi ka'nu yii nuu ko. Ta kua'an in viaje ra, ñoo ra tsiniñu'i sa'a na ko'on ko in viaje tsika. Nkuu ko'on tatu koo ñoo. Cha ñoo ra tsini kuu ino ña ri in ña va'a vi. Cha in tutu ni vi. Cha tatu na chika yu ña kuu pasaporte yo tsiyo nuu paan lu ka, tsiyo nuu vinu ka. Na kuu yu ma ndakani ni, va nkuu tuni ni yu ra, na kuu yu ko'o vinu lu ra katsi paan lu ka. Nkua ya'via. Cha ra ña ra kue va'a vi. Na chika pasaporte yo tsi paan lu ka tsiyo nuu ra, pasaporte koo ña ya'via. Vari ñoo ra ma nkuu skakui yo ña ko'on ña ndatsaa nuu Sto'o Ndioxi. Skakui yo ña sa viajar ko, kaka ko, ko'on inka país yo, inka país, inka país, skakui yo vari sa na kuu ko'on nuu tundava na kacho. Cho ra te ma skakui yo ña ndatsaa nuu Sto'o Ndioxi. Tsa ña kua koo ya'vi pasaporte yo tono yee ya'vi iki kuñu tata Jesús, tono yee ya'vi nii ya. Ñoo ra suu tsa ñoo ni tsaki yo tsa sakandu'u mee ñoo yo, te tono nsa chuña in in kualu, takua na kutuni no. Tsa ña kuu ña, tsa ña kua tatu kaka tavi kueni tono yee kue ve'e ñu'u yo na kacho ra yee in fecha. Na sa'a cuenta tono ña kuu nuu in kue mee ve'e ra, takuni ña nsikui suu tatu nsio ña servicio nuu in kue, cha takuni nsio Cena del Señor, tono sa sakan chi nuu Biblia. Cha ña sava tsi kue sa anunciar kue fecha yo. Cha tsa ña kua na kuncha ko ña sa'a tiso tiempo, na kuncha ña sa'a takua na koo tu'va ko, kisa kuu katso paan lu, vii ntoo na koo ana ko, vii na koo xino, vii na koo ña sa'a, sa ra vari kutuni no nchi tsa vi ra na katso paan lu, na ko'o vinu. Nkuu ko'on ña sa'a ni, vari tatu sa'a ni una ko'on ña ra kachi yo i ra kucha soni ka'an tu'un yo. De manera que el que coma el pan o beba la copa del Señor indignamente, chi kuni tu'un indignamente yo. Indignamente yo kuu in ña koo ña va'i. Na ko'on ña ra tono tua tsio ña tsi un soni koo ña va'i. Yee na kachi tatu na katsa'a in tata na kachi na, ko'on ni tata yo ri va'a ana i tu'va ndu, vati kachi na. Na koo ña sa ra koo chu ña, a na koo ña te tsi ña ko nkuu sa'i chi. Na kue tsinu ini na koo chui nuu na. Cha te ña kuu ña katso paan lu yo tsi ko'o vinu yo, ñoo ra in ña ii mee so vi. Tsa ña kua tsiniñu'u va'a kutuni no, sa ra sa na sa'a ña, te ñoo ra vatsi a titsi Pascua ka. Pascua ka ni kitsa'a mee tata Jesús sna'a ya ña. Cha vichi ra ta in kuu nkatso paan yo, ta in nko'o vinu yo. Te suu tono sa'a vichi tiempo, suu saa ni sa'a cha, suu saa ka ta sna'a cha, ta ni ka'an cha apóstol Pablo, ta ni ka'an cha apóstol Pablo ra. Suu in mesa nte, suu nte kuñu ntikachi ndavi ka nte, ña yuku uva ka nte, ña cereal nte, ña lechuga nte, in copa vino in, sa ka nuu mesa, nuu ni ka'an cha Pablo, tatu nchi in kue yo na ko'on katsi paan yo so a ni ra. Ko'o koyu vinu so ña ma nkua'a koyu ni saa kua ya'vi sa'a Sto'o Ndioxi tsa'a koyu kintsi'i ya. Cha ra tatu nchi na sa'a koyu ra kachi tu'un yo. Indignamente dice, será culpable del cuerpo de Cristo. In na kuꞌun katsi paa ka ña katsi na ma nkutuni na nchi tsaꞌa kua saꞌa na ra kuꞌun koꞌo na vinu ka. Sara mee na kuu kuachi sata iki kuñu tata Jesús. Tatu ma nkutuni na. Te kua mee so na ra tsini so na nchi vi ra, tsatsi na paa lu ka tsi na vinu lu ka. Cha nu vaꞌa vari tu ntoo ka kua, kue cha ntakani ka ra kue snaꞌa ra nixi vi. Su tu kuachi tuku na nteka vi, kuachi ka kuu ña kue snaꞌa ka ra kue ntakani ña. Cha te yoo ka mee tuꞌun yo, mee ko ra kumi ko kuachi tatu ma nkutuni no ra na koꞌo ko ña saa. Cha tsaꞌa ña kua kaꞌnu, kaꞌnu kua kutuni no tuꞌun yo ña, ña kuu ña koꞌo katso ña kuu paa lu ka tsi vinu ka ra. Ña kuu tsini kutuni no tatu vii, tatu koo kii tiempo sa ra na koꞌo na katso. Cha na ntuku ino ña mee ya nchaꞌvi tsaꞌa kuachi ko nu cruz ka. Cha ra tu kue vaꞌa yee tuku ra ma katsi tuku ra kuachi ko. Nkuu katso paa lu ra nkuu koꞌo vinu tatu kue vaꞌa yee. Ña ntoo kua ntakaka ña kaꞌnu ini tsaꞌa ya na chinchee yo tono na kuu kaka ko te kuu ko sani ra. Nkuu saꞌa ña. Cha ra kachi ña, kachi 28 yo: Por tanto, examínese cada uno a sí mismo, y entonces coma del pan y beba del vino. Del vino, dice. Perdón. Por tanto, examínese cada uno a sí mismo, y entonces coma del pan y beba de la copa. Ajá. Ña kachi cha apóstol Pablo yo versículo 28. Tsaꞌa ño kuu ña. Kunchee koyu meu. Ntakani ini koyu. Kunchee meu nixi yeu. Ña kua saꞌa examinar ko meu. Kunchee taꞌan taꞌan koyu meu nixi yee koyu. Tatu vaꞌa yee koyu, sara tiin paa yo, sara tiin copa yo. Kuu koꞌo koyu, kuu katsi koyu tatu vaꞌa yee koyu. Che nchi kuni tuꞌun cha. Tatu kue vaꞌa yeu ra ma sau ña. Vari tatu koo ra meu kuu kuachi sata ña sau yo. Ño ña kuu tuꞌun yo ra in ña saꞌa ña mituꞌun ña, ta ña yee yo ra mee ko tsi Sto Nchux vi, mee ko tsi Sto Nchux, mituꞌun ko na tsini nixi yee. Bueno, yee kuachi yo ra tuvi. In na tsika kuiꞌna, in na tsika kaan, in na tsika tsaꞌni, in na kini saꞌa, in ña ra kuachi ña tuvi. Cha te yee kuachi yo ra kue tuvi. Nchi kuu kuachi, na kacho, yee in kuachi ña tono mee ra kunta in tuꞌun kachi ya. Tatu nchi in yo na koto ñaꞌa in tau. Cha ña ra kuachi vi ña kua kaꞌan nu 10 mandamiento ka. Cha ña kuu in kuachi a ntu. A na kuu na kuni nchi ntakani no, koo na tsini, te mituꞌun mee ko na. Cha tsaꞌa ña kua tatu vaꞌa yee. Na kunchee ko mee ko tatu vaꞌa yee ko ra na tion paa yo ra na tion vino na koꞌo ña tatu vaꞌa yee. Cha ra tu kue vaꞌa yee ra ma saꞌa ña vari kuachi ko, koo ini vi kuachi. Saꞌa ka kuachi nu so yo tatu na saꞌa ña, sa kachi cha apóstol Pablo yo ña kuu versículo 28 yo. Sara kachi 29 yo: Porque el que come y bebe sin discernir correctamente el cuerpo del Señor, come y bebe juicio para sí. Tatu nchi in na na kuu na katsi na ra na koꞌo na ña ma nkutuni na nchi kua saꞌa na. Discernir kua kutuni no. Correctamente el cuerpo del Señor, come y bebe juicio para sí. Ajá. Mee na ni, inka tono yo, mee na ni chikaa xe sukun na, koo ka inka na chikaa xe sukun na. Entonces, yo ka na kaꞌan yo tuꞌun tono na kutuni no. Tatu, na kacho, tatu tsini kue ni nchi in na kuaꞌan tsatsi paa ka ña kue kutuni na, tsiꞌi na ña kue kutuni na ra, mee kue ni saꞌa ni ma nikaꞌan ni nu na, tsini ni ra. Tsini vaꞌa ku nu Sto Nchu sa na ko kuu ña. Vaꞌa sau sana kuu ra, va tu koo ra meu ni kuu ña kuaꞌan sketa meu nu tuntoꞌo, sa koo na chintaꞌa yo. Ña kacha examínense a sí mismo. Ajá. Tsini kunchee koyu meu a vaꞌa yee koyu. Sara tuku kua kuu katsi koyu, kuu koꞌo koyu. Vari tatu kue vaꞌa yee koyu, cha kue vaꞌa. Ña tsaꞌa ña kuu ña ii ka tuꞌun yo. Nikitsaa kani ntakani tuꞌun yo, nkuu kani michuꞌun yu sana tsa kuaꞌan in hora vi ka ntakani tuꞌun yo. Te kaꞌnu vi. Nchi ntaa vi Pascua yo. Nixi saa na Pascua yo ta kuiya, ta kuiya, ma ncha kii nikitsaa tata Jesús ra, nisaꞌa ya Pascua yo, kue cha satuva ya. Cha nikaꞌan ya nchi tsaꞌa vi, nixi vi. Cha cha apóstol Pablo ra, ntakuaneꞌe tuku cha apóstol Pablo nu kue na Corintios yo. Cha ra yo kuan vatsi ka kue tuꞌun nixi kuan tsiniñu saa. Tatu ma nkunchee ko mee ko nixi yee ra, na koꞌon saa ña. Cha ña ra mee ko ni kuu na kuaꞌan sketa ko mee ko nu tuntoꞌo yo. Koo inka na. Tsaꞌa ña kuan tsiniñu mee ko ni ra kunchee ko mee ko a vaꞌa yee. Sara na tion paa lii yo, na tion vinu lii yo koꞌo, katso. Cha tu kue vaꞌa yee ra, Sto Nchu tsini ña kue vaꞌa yee ra, na kukaꞌnu ini ya tsaꞌa ko ra, na ntakan so ña kaꞌnu ini ya. So ña koꞌo katso kue ña lua sani. Pa tono ño ra in tuꞌun ii ka kuu tuꞌun yo. Cha ña kachi ña kuu 30 yo, versículo 30 yo: Por esta razón hay muchos débiles y enfermos entre vosotros y muchos duermen. Ajá. Saꞌa ñoo ku ña kuaꞌa nchoꞌo kue yo. Kuita. Kuaꞌa ko yu kuꞌu. Kuaꞌa ko yu kixi. Cha nu vaꞌa na yo. Nu vaꞌa ka veñuꞌu yo sa. Nu vaꞌa tsiniñu koo in veñuꞌu sa. Tatu kue cha in nchi ntakani ka. Cha kue ntakani ra tuꞌun yo tono tsiniñu ntakani ra. Cha ika ku in kue nivi, kue na kue kutuni ini vaꞌa tuꞌun yo. In kue nivi na kuꞌu, vasu kue kuꞌu na tsi kuñu na te xini na kuꞌu, xini na. In kue nivi kixi. Na ka cho na ka in tsa in veñuꞌu. Na ka tsa in veñuꞌu nu nka in 100 na. Nu in 100 na ra ku nka mancha 10 na kixi. Kixi na tono kixi ntitsa na. Cha na ka ra, a kutuni ini na tuꞌun cha sa na. Ko kutuni ini na tuꞌun. Cha ika ra tsa a ña ka kuan ka tuꞌun yo sa. Cha ña kaꞌnu vi ña kutuni ino, kaꞌnu vi ña tsa kutuni ino, nchi ku Pascua yo, nchi ntaꞌvi a, nchi vatsi a, nixi vi. Nixi kuantsa mancha Cena del Señor kacho. Nixi kuantsa ña katso pan lua, koꞌo vinu lua. Cha ñoo ra in ña in tuꞌun ii ka vi. Cha tatsaꞌvi Stonchu tono kivi vichi ra ntakani xoo tuꞌun lu yo. Ntsa chu kuaꞌa kue nixi ku ña kutuni ino tuꞌun yo ra. Stonchu na chinchee ta in ta in kue ni tono kuenti tsi kue na ni kuu ntsi in ña ntsinchee kue ni. Stonchu na chinchee kue ni, Stonchu koo tsi kue ni. Ña ku ña kivi vichi. Cha ñoo ra mee ra kusi ini yu ntakani tsai vari. Nduta yu ntakani tsai vari kutuni ini yu. Kue kutuni ini ntiꞌi, so tono kai. Ora te mancha nchi ku nu kutuni ini ra. Kusi ini yu ntakani ña. Tono ña ñoo ku in ña. Ni kusi ini yu tsi santi to kuenti chi ra. Nchi ka ku kachi yu tsa ntakani ña ni kuni yu ntakani ra. Tatsaꞌvi kusi ini yu. Kusi tatsaꞌvi Stonchu xi ña tsa ya kii yo koo no, tatsaꞌvi Stonchu. Cha ña tsaꞌa ña kua. Mee Stonchu ko ra. Yee ya, chaku ya kii vichi. Tono ña ku ña. Kii vichi ra nti na ka tsa Domingo Resurrección ina. Tono kachi ni kitsaꞌa kai tuꞌun yo. Tatu nchi kue na kumi costumbre ka ña saꞌa na ña. Ntana kue na in kami santo, tsasi kue na in yuꞌu, kuanchee kue na tono sa. Hani vaꞌa, vaꞌa vi. Te ña sa kua kaꞌnu na kutuni na nchi tsaꞌa vi ña ntsiꞌi ya. Nchi tsaꞌa vi ña ntsiꞌi ya. Ajá, ña ni kavo yo ni tuꞌun ntsinchee ko yo ra. Ntsiꞌi ya saꞌa ña nchaꞌvi ya tsa kuachi ko. Choro ntachaku ya. Yee ya. Cha ña tsaꞌa ña kua tatu nti santi to kue yo na tsinu ini ya. Cha kunku chaku ko. Koo nu Stonchu. Iki na kitsi ya. Kui ña nu yachi ko vari ntiꞌi kii koo nu ñuu nchee yo. A kui ña nkitsi ya ntakin ya yo. Soo ra te ku ntatsaa ko nu ya. Tokua ña ntatu na kantsitsa tuꞌun yo. Cha ñoo ku xoo tuꞌun lu ña ni ku ntakani tono kivi vichi. Cha tuku ni kue ni tanchiko ni kunchee ni cha tsa kunchee kue ni ta xoo ta xoo lu. Cha ña vaꞌa vi. Cha ñoo ra mee ra tsini yu vaꞌa inu. Cha tsini yu vaꞌa inu ni santi to kuenti chi. Cha kusi ini yu tsi ni kivi vichi ra. Stonchu koo tsi kue ni. Stonchu koo tsi kue ni ra. Tatu nchi yo in tiempo ra inka chancha ra ku ntakani tuku xoo lu tono inka kue ña ku ña. Pues tuꞌun lu yo ra. Ñoo ku ña kusi ini yu tono ña tiempo vichi ra. Ña mee Tata Jesús ku ya koo tsi kue ni, mee ya na chika vaꞌa veꞌe kue ni, seꞌe kuachi kue ni, familia kue ni, ñoo ni kunti ña tsika nu Stonchu na kuncha ya yo nu tsika no. Ya nchi ka ni ra. Sara na ña na kaꞌan tuku inka chancha.